Pare, aku, malambat ku nang tuturo karing anak ku na e la bibigay. Balut! Anggat e de asawa ing babai. Wa pin, pare, kasi balamu ala nang virgin a lalaki ampong babai ngeni. Balut! Wa, reng tau ngeni masyadu nang liberated, lalu na reng kabataan. Wa pin e, dapat aturu ta lang masalese kanyan. Wa, liberated la masyadu. Boss, balut, boss. Alang tinapa. Pandesal, ala, alang pandesal. Boss, tinda mu, balut, sabi ku. E, tinapa. Balut, tinapa, balut. E, tara ka! Mamalis ku! Ay, sorry, boss, boss, sorry, boss. Sali kayu. Mauna ku ne, boss. Alang kae, itang kae. Ay, bahala na kayu. Tinapang epi na. Amu na? Makialam na aku keng pisasabian yu. Nanu taya dinan ing ala nang virgin ngeni? Ba, bakit? Atin kang kilalang virgin pa? Yaku! Ka naman? Bakit? Keng edad, Balut! Salamat. Bakit keng edad ku ngeni, e ku wari pwedeng maging virgin? Tutu! Keng katua mu ngeni, ka naman? Wa pin, katuang butakal, virgin ka pa. Balu yu, yaku, manatili kung virgin angga keng mate ku. Virgin ku pa murin. Boss, sabun, boss. Saan na ku sabun, boss? Itang, ing manga tuling ku singit, boss, ampong kilikili, boss. Boss, ampong ku tuling kilikili, boss, singit. Maputi ku, maputi. Nala reni? Ampong tuling, ay, ampong tuling. Kaya na glow? Ampong tuling kilikili, ampong. Balu ku masanting la reni e. Balita, abalitan ku na reni, masanting la reni. Sa magkano yan? Sa magkano yan? Seneca Glow, boss, o. Si kaya na glow. Agaya tang po, lawen niya po, boss. Agaya singit ne. Balikan mu ku potang bengi. Sali ku nga pulu. Pulu ba? Pulu ba? Ayaw, di ma. Ba, aliwang klase yan, a. Nanung gawan mu, magpari ka o magpanata ka? Ay! Ay! Ibalik ka na reta. Nanda reta. Ali. Banta maging kung good example kareng apat kung anak. Ye! Taksyapung virgin, apat ka pala anak. Best friend na lahat, a. Tagal na pa, nandin.